སྐར་མ་ 1 ཡ་ནེ་ཕན་ཐོགས་ནོམ་སྒོམ་ཡ་གུས་ནེ་དུ་དི་ནོམ་སངས་རྒྱས་སྒོམ་ཡ་ཏང་སྐར་མ་ 1 ལང་ནེ་ཧུ་ནོམ་སྒོམ་ཡོད་ཡ་གུས་སི་ཏ་ན་སྒོམ་ནི་ང་རང་སྒོམ་དི་ཡ་ཏེ་སྐར་མ་ 1 ལང་གུས། ཏ་ན་སྒོམ་ཡ་མེ་རེ། ཏ་ན་སྐར་མ་ཅོ་མ་ཏེ་ཡ་ཝ་ཡོར་མ་ཡ་ཝ་ཏ་ན་རེ། སྒོམ་ཏ་ན་མང་ཤོས་ཡ་ན་ཕན་ཐོགས་ནོམ། རང་རང་སྒོམ་ཡ་ན་སེམས་ཁོང་མི་ཚུགས། འུ་ཏུ་ལ་ཤོང་ལ་གེམ་རང་རང་སྒོམ་ཡ་གུ། ང་ནང་སམ་མ་འུད་སྒོམ་ཡ་གུ་ཏ་ན་སྒོམ་ཡོར་ཏེ་མ་ཡ་ཝ། ཡ་སམ་མ་ན་ཧེ་ཏ་འུ་ཏོ། ཨི་ཏ་གང་པོ་ཞིག་དོན་དུ་སྒོམ་འོ་ཡ་ཡ་གུས་ནེ་སྒོམ་གང་པོ་ཞིག་དུ་བོད་པ་ཨིན་ན་མོན་པ་ཨིན་ན་ད་སུ་ཨིན་ན་སྒོམ་ཡ་གུས་ར་ཨིན། གྲྭ་པ་ཨིན་ན་མི་སྐྱ་ཨིན་ན་ད་ང་དང་ལུས་ཨིན་སྒོམ་ཡ་གུས་ར་ཨིན་ཏང་གང་པོ་ཨ་ནེ་འུད་སྒོམ་ཡ་གུས་ནེ་ད་ང་དང་སི་ཤད་ནེ་ཨེ་ཏང་། སྒོམ་ཡ་རོ་ནང་ཐུགས་ཆེ་ནང་། དེ་ནས་འུད་ཉེ་ན་ཞེས་རེ་བ་ཞུ་དུ། སྒོམ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཡ་གུས་སམ་དེ། གྲྭ་པ་ཡིན་ན་གྲྭ་པ་མིན་ནའི་འོ་ཡ་གུས་རང་ཡིན། གྲྭ་པ་ཨེ་དང་ཨ་མ་ཕ་མ་ན་ཞེས་ཕུལ་ཤེས་ཏེ། ཉེ་ན་ཞེས་རེ་བ་ཞུ་དུ། ད་ང་དང་མོན་པ་བུ་ཚ་བུ་ན་ཞེས་ཧ་ལམ་དེ་རེ་བ་ཞུ་དུ། ད་ལྟ་བུ་ཚ་བུ་ཡིན་ནའི་ད་ལྟ་ཐེམ་རོང་ན་ཞེས་རེ་བ་ཡ་དུ་ཉེ། ད་ལྟ་ཨ་མ་ན་ཕ་མ་ན་ཞེས་རེ་བ་ཡ་དུ་ཉེ། ཨ་པ་ན་ཨ་མ་ན་ནོ་ན་རེ་བ་ཞུ་དུ། ཐུགས་ཆེ་ན། འུད་ཏའུ་སི་ཤེད་གུས་ནེ་ང་ནང་སྒོམ་ཡ་གུས་ཉེ་ན་ག་ད་ང་ནང་མ་ཁན་དུ། ད་ལྟ་དགོན་པ་འོ་ཡ་འུད་ཀ་མ་ཀན་ཚོ་ཀ་ང་ཚོ་ཀ་དུན་ན་སྒོམ་ཡ་དུམ། ལ་ལང་ཡ་དུམ་ཉན་ཏི་ཡ་དུམ། ནོབ་ཏི་ད་ཡ་ནེ་མོ་ཏོང་ལོ་རེ་ཅི་དང་། ད་ང་རང་སྒོམ་ལ་ལང་ནོབ་ཏི་འོ་ཡ་ཉེ་སུ། ད་ང་རང་རེ་བ་ཞུ་དུ་སྒོམ་ཉེ་ཡ་ཉེ། ད་འུད་སྒོམ་ཡ་གུས་ཉེ་ད། དཔེ་ཧར་ཆ་དེ་ཧིམ་ཤོ་ང་དང་གོན་སངས་རྒྱས་ཉེ་སྐྱེ་བོ་སི་སྒོམ་ཧར་ཆ་དེ་ཧིམ་ཤོ་ས་དོ་ཕན་ཐོགས་ནོམ་ཤོ། ཨེ་ཏང་ཞེས་བཤད་དུ་ན་ན་སྒོམ་མ་ཡ་འོ་ན་ན་མི་ཉེ་བོ་རྩ་བ་ནས་མི་ཉེ་བོ། ད་ན་སྒོམ་རེ་བ་ཡ་བ་ཉེ་འོ་ཡ་བཤད་དུ། ཐུགས་ཆེ་ན། ཏའུ་ད་ང་དང་བུ་ཚ་བུ་ན་སྒོམ་ཡ་མ་ཁན་ཉེ་འོ་ཡ་སྒོམ་ཡ་གུས་ཉེ་འོ་ཡ་ལ་འོ་ཡ་ཉེ་གུས་ཉེ་ལ་འུད་ཀོ་དུ་ཉེ་གུས་སམ། རང་ལ་འོ་ཡ་ཉེ་གུས་ཉེ་ཐོབ་པ་ལ་ཉེ་མ་ཁན་ན་མེ་ལོང་བཙུམ་ཉེ་སྒོམ་ཡ་ཏོང་ཉེ་ཞུ་དུ། མེ་ལོང་སོང་དུ་དེ་མེ་ལོང་འོ་ཡ་བཙུམ་ཉེ་སྒོམ་ཡ་ཏོང་ཉེ་ཞུ་དུ་རེ་བ་ཞུ་དུ། ཐུགས་ཆེ་ན། དེ་ནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཉེ་ཞུ་དུ། དེ་ནས་འུ་ཚོ་ཉིག་དེ་ཤི། དང་ངའི་བི་ཌིའོ་ཅེ་སུ་དང་མེན་ད་དེ་ཤི་བི་ཌིའོ་ཅེ་སུ་ངའི་འོ་ཚོ་ subscribe པི་ནི་ཉི་ share like པི་ནི་ཐུགས་ཆེ་ན། དེ་ནས་གང་པོ་ཤ་རེ་བ་ཞུ་དུ་ཉིན་ཤ། ད་ན་འུད་ཏའུ་ཉེ་འུ་ནི་ཕན་ཐོགས་ནི། ང་ནང་སམ་མོ་ཞིག་བཤད་ན་དུ་ཧ་ཅ་དེ་དུ་ནི། ཡོར་ཡེ་བཤད་ན་དུ་མོན་མེ་ནང་དེ་ཡེ་མ་ཉན་ཉུང་། ད་ང་ནང་བི་ཌིའོ་ག་ཏེ་མ་ཉན་ན་ཨེ་ཏང་། སམ་མ་མུ་ནོམ་ཨེ་ཏང་རེ་བི་ཌིའོ་ག་ཡོར་ཏེ་མ་ཉན་ན། ད་ང་དང་ busy ལ་ལས་ཀ་ཡ་ཀ་ན་ནེག་ཏེ། ལས་ཀ་མ་ཡ་ཀ་ན་ནེག་ཏེ། ལས་ཀ་མུ་ནུ་ནེ་ནེག་ཏེ། བག་ཏི་ busy ནོ་འོ་ཡ་ལས་ཀ་ནེ་ཨོབ་ཏི་ཀ་ལས་ཀ་ནེ་ནེག་ཏེ། འུད་ཏི་ནེ་ནེག་ཏེ། ཐུགས་ཆེ་ན་རེ་བ་ཞུ་རུ། ཉེ་འུད་སྒོམ་ཡ་ཏ་ན་བཤད་དུ། རེ་བ་ཞུ་རུ། ཐུགས་ཆེ་ན།